Oi, numagü chamücügü ñacüna, wena ta peti taegu ñacüna, rü pexü̃ charümoxẽ ñacüna, chana apresenta ñaã nungüxü̃güxü̃ i autoridadegü ñacüna, pastor Luca rü ñaxü̃chi pastora ñacüna, rü taãẽgü nüxü̃ charümoxẽ ñacüna, rü pexü̃ tarümoxẽgü ñacüna, ñuxãcü narüxĩnüẽ ñaã primeira noitewa ñacüna, nuã evento competição gospel ñacüna, coreografia, rü ñaã nüxü̃ taxĩnüẽgüchaü̃ ñacüna, ñuxãcü narüxĩnüẽ. Numagü chaueneẽgü, chaueyaxgü, pexü̃ charümoxẽ ñacüna, ngẽmaãcü marü nawa tachopetü ñacüna i primeira noite i competição ñacü i Cultivando Talento a Cristo ñacü. Rü wüxi i mexẽchixü̃ ñacüna, na nuã tangẽxmagü rü taparticipagüxü̃ rü mexü̃ ta ñacüna, erü ngẽma nixĩ guxü̃ãrü mema ixĩxü̃ ñacüna rü nataxuma i to ñacüna rü yexeraãcü guxü̃ãnüxü̃chi ma Tupana tüxü̃ rüngü̃xẽẽ rü moxẽchi naxca̱x i ma ñaã momento i mexẽchi ñacüna. Ngẽxicatama i pexü̃ namaã charümoxẽ. Rü marü taxĩnüẽ rü dexaca̱x ñaã missionária ñacüna, ñaã taxĩnüẽchaü̃ ñaã tarü pastor ñacüna. Rü numagü chaueneẽgü ñacüna rü pexü̃ charümoxẽ poraãcü wüxi i taxüchi me taãẽ ñacüna rü primeira ñaã chütaxü̃wa ñacüna rü marü nayagua ñacüna rü meãma inanguxuchi muxü̃ma chamücügü rü marü nataãẽgü rü meãma narübe̱xgü norü apresentação. Rü ngẽma pa chamücü rü wüxi i mexü̃ma nixĩ, rü ngẽmaca̱x cuma na wüxi i ngextü̱xücü na quixĩxü̃ rü ẽcü naparticipa rü nuã totanüwa naxũ rü Tupana ta poraãcü ta cuna rüngü̃xẽẽ yexeraãcü. Rü moxẽchi naxca̱x wüxichigü ngẽma ñuxre nuã ngẽxmagüxü̃ rü mamagü rü papagü rü nümaxü̃ ngextü̱xügüxü̃ ñacüna rü buxü̃gü ta ñacüna. Moxẽchi wüxi i mexẽchixü̃ma nixĩ ñacüna. Rü ngexchi próximo ano tama ta totanüxü̃ ñacüna. Rü ngẽmaca̱x ñaã i momentowa rü ñaã nixĩ i ngẽma guxü̃ma marü nipidauxü̃ rü marü meãma inanguxuchi ta cutaqui rü wüxi i taxü̃ma evento nuã Campo Alegrewa ñacüna rü moxẽchi dama 2024 ñacüna rü próximo anoma wüxi i mexü̃ wüxi i taxüchi taãẽ taxca̱x wüxichigü ñacüna. Rü moxẽchi rü Tupana pexü̃ rüngü̃xẽẽ ñacüna. Marü. Marü taxĩnüẽ rü dexaca̱x ñacüna chamücügü rü moxẽgüchi cana chaueneẽgü pexnagümaã. Kwai, seu app de vídeos curtos.